Юртэмсэ дэлхэй дээрэ багшын мэргэжэл эгээн нангин, эгээн хүндэтэй, һонирхолтой мэргэжэл. Ургажа ябаһан хүүгэдтөө багша наран, үүлэн, бороон, һалхихан мэтэ болоно. Түрүүшын багшам намда эгээл иимээр һанагдаа юм даа. Хэшээл, хэшээлнүүд, элдэб янзын хэшээлнүүд, хэшээл бүхэндэм олон янзын онол арганууд. Онсотойхоноор туһалнад, олохон шабинартам оньһон түлхюур болонод. Мүнөө сагай ФГОС мүшэн шэнги яларна. Олон тоото онол арга һубарилдан жэрынэ. Нар наадануудай хүгжэлтын, шэнжэлгын, шүүмжэлгын гэхэ мэтэ болоно. Буряадхан орондоо олохон һурагшадтаа буряад хэлэеэ, буряад нэрэеэ, соёл, түүхэ, ёһо заншалаа дамжуулан ябанам даа. Танилсая, нүхэд, тархын хүбүүн Зархай гээшэб. Гэртэхимнай манай нангин түшэг юм. Олон тоото наадануудтамнай туһална, оролсоно, хамһалсана. Заншалта уран зохёол һайхан даа гэжэ тоглоон һонирхолтой үнгэрнэ. Һурагша, багша, гэртэхин хамта эрдэмэй далай соогуур хүхюутэй аяншалнабди. Сэсэн самбар, сахим ном, зурагууд, сахим талбар, олон тоото нааданууд, хэрэгсэлнүүд хэшээлнүүдыемни шэмэглэнэ, хүүгэдыемни һонирхуулна. Арадайнгаа абдарһаа, буурал нааданһаа, анханай соёл түүхэһөө, буряад ёһо заншалһаа аман зохёолнуудые һурагшадтайгаа, гэртэхинтэйгээ хамта түүрээн магтан ябанабди. Элдэб янзын нааданда, мүрысөөнүүдтэ, тэмсээнүүдтэ хабааданабди. Өөрыгөө харуулха, шадабарияа хубаалдаха, шэнэ юумэндэ һураха, олон газараар, нютагуудаар аяншалнабди. Сэдьхэл зүрхыемни хүлгөөһэн, сээжэ зүрхэндэм дүтэхэн, балшар багахан хүүгэдтэй хамта алхалха минии жаргал.